Tutu, uttum ni bwsala ba. Ang uttum bwsala. Bwsala, bwsala. Duita, mokolma. Ni somini bini no tonga. Bo thik ka ba? Thik ya, thik ka. Nung raji ka ba. Na ba. Achi. Nini bisa obat ka? Iya, pusa ya. Bir mana ko tahu. Ata sade. Bir mana ko tahu? Nide. Bir mana kai pise? Madal. Rasta bai sa mane. Oi, obno nandi hai, bo sa sa khari kha. Bo sa sa bo. Habo. Iko. Utung bwsala bo. Iko. Ei. Mo. Kar ko khna de. Khare. Mane nung sabo khairokma kwrwi khaka. Bo ekta kwtal sabo le, tamo hinwi sa? Bo sa bui kwlai. Bono sa do. Bo sa bui kwlai. Naikhe na nono tibwi. Kala bo sobai tangde. Tamo dortwi ni hunani. Nana naina bini, nana naina. O boro, naina. Ale ang, ani bisa. Nung bo hai ke tonjak nung ta ba. Nung mai ba. Bo bai sung bai sung maya. Nung bai sang. Nung bai ba. Bai sung bo, por mane ko ni no. Acha, oi, o rugi no sabo buinai bo direct hawo kalai kha, sabo. Sadi, tabuk sadi, sabo. Sade. Oi mama. Ta mama ya. Sabo sade. Sabo bui, sabo buinai bo hawo kalai kha. Sabo. Sabo bui kalai. Nung bo koi phung bukha. Waisa, waisa ban kalai thaka. Bin thui phaijak bla sa mokol thangala. Phung bukha thui phaijak. Tamai bono. Bunani tam dorkar tong sala noro nimang je jeng phaikha. Tamano bukhe tamo naisa. Ang aro kunung ko ya. Bol ko se ya. Ke nung aro kun si ya ke nung tam buna dorkar sa. Nung tam buna dorkar bono. Nung tam buna dorkar bono. Aro kun sing ya ke. Sabai sabai bol. Nung ne moko kong nai. Nung tam bo latha bai bo. Latha bai. Ha? Tam bo. O latha bai. Oi, latha tiela. Ege, phone, phone. Obo ya, obo sabai ma siko, sabai ma siko. Obo ya, obo ya. Nung sago kisman khai ma toto. Tipra sangwi khai ma toto. Bobo nung hai khe, hai khe gero bwi kalai khe. Nini tamung nai don nung khai ma. Nung khai ma. Ha? Nung tamo ya sang khe nung tamo. Dokan phaio. Oh, tahan tayo. Oh, nono khonayo. Ang thing bwsal ka tang ka ba ang nok pa thang nok tong. Sabo bon bunale. Tangi dorkar ba nung bunanaro. Bui wala ma jaga nung tei involve ba. Are, bui wala lai, kuma se boro involve. Aro se nimang thang tela boro. Ibo phai kha ama. Acha tabo je. O bujangnai botam nai sa tabo. Bo ang saimia. Nwng ang bai phaina nwng bukhana la tabo. Nwng ang bai phaina. Tamo ba. Tamo ba. Ang bo saimia tabuk se nokni khajigwi phaio. Bun rohoro. Nini sala kun rok dasa? Saya tabuk saliya, agi sao. Agi sao. Hore hore ham khata ham. Hinga tangi kaham kwrwng buina bui. Khana ta. Agi drugs sao. Agi sao, tabuk saya. Rehab rogo to tonikha. Toni hamui phaikha balokha. Tabuk kaham kwrwng de, hore rok kaham kha. Hingke tabuk. Hingke tabuk kha. Tabuk kiko kaham kwrwng omo tamungwi borok program phaimani wnglaikha, babo ang saimia ta. Tabo da sakha nono khogwi jani. Chaya, chaya. Nogo mang nogo tabuk. Ma sao ta, chanai ni chanai ni ma sao. Chaya bo tab kaham kha. Bin mung tamo. Bin mung tamo. Mukesh. Bo parao. Nwng bini tamo? Bini ama ta. Ibo bini bai. Bini bai tongo. Boro nai nwng saimia. Ang pukta ma. Habo, habo. Oh, tung sala. Ang ri tangi orga laji tak tamo kha. Rinai kintu. Rinai kintu. Rinai kintu. Nwng sai phai kino jaga. Kintu bukung phe nai rinai. Tama ang ba chimaya. Rinai kintu bwskango no. Besa te paro tongda phadir honai kintu. No karak ta sere. Bike thago, bike, bike. Bike thago, bike. Bike jaga tole. Bike, bike pole no. Chalo ya. Bele doro, bele doro.